«Молодая гвардия» возёсын 2200-лэсь уно сюро таза пудозы. Отысь ог 800-эз кыскано скалъёс. Ваньбур поттонзы арысь аре йылэ. Таиз арлэн йылпумъянъёсызъя, скаллы быдэ 6650 килограммен йӧл люкаськоз. Нырысь ик со вылӥ ӟечлыко пудо сиён дасяменызы герӟаськемын. Басьтэмын милям немецкий комбайн, со районын пока нокинлэн но ӧвӧл, «Кроне» нимаське. 1000 тонна тэрись силос гуосыз милям кык нуналын тырмытъязы. Тау карем потэ, конечно, механизаторъёслы, инженерной службалы. Гужемен толэн милям миксермы ужа, висыз уг луы, что сиён пудо сюдтэк кыле шуса, ми ум сюлмаськиське. Скал гидъёсын нимысьтыз саклык висъяське чылкытлыклы. Со бордысь кылдэ угось поттэм ваньбурлэн ӟечлыкез. Соин ик скалъёсты утялтонлы нимысьтыз ужасьёс юнматэмын. Сиёнзэ тыриськом, сиён тыриськом, дояркаослы капчи мед луоз шуса, ситсэс кыскаськом. Ситсэс пыр куддыръя садиськом, весь кыскаськом, чепух сюлмазы ӧвӧл. О, мияз саптаське шуса, мияз уд дышетскы шуса. «Молодая гвардия» возёс кылем арын ӟеч выжыё пудо вордонъя завод луиз. Куронъёс чурытазы ке но, ӧнерчиослэн ужаны мылкыдзы бурдъяськиз. Табере племенной пудозэс вузаса но табыш потто. Ужан амалъёсынызы тодматскыны мукет возёсъёсысь но вуыло. Трос семинаръёс ортчытъяськом ми, отын учёба животноводъёсын, значит, и растениеводствоын тоже, кудзэ ке выль технологиосыз кутӥськом, уже со хозяйствоын гес ортчытъяськом. И мон малпасько, значит, перспективаез «Молодой гвардиялэн» вань, и туннэ развиваться кариське стабильно. «Молодая гвардиын» азинскыны луонлыкъёс но, мылкыдзы но вань, но ваньмыз капчиен уг сётӥськы, котькуд манет понна нюръяськоно луэ. Горюче-смазочной материалъёс 30 манетозь вуиз ини но. Переработчикъёс диктовать каро. Ну, тыршем ини, кузёмы. Кӧня ини али йӧл куартэ? Ну, кӧня ини, 13-14 манетъёс сяна уг луылы, луылӥз вал ни ук, 17 манетозь но уг луылӥз вал ни, соку милям каньылгес шокчем йӧтӥз. Гуртоослэн осконзы вань на кун ласянь юрттэтлы. Вуоно арын йӧллы субсидиос йылыны кулэ, но ӧнерчиосты сюлмаськытэ ини мукетыз юан. Субсидиос будэмен, кӧнялы йылозы кизер эстӥськонлы, техникалы но воштон ёзъёслы дунъёс. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.